La, an pa la antankè animatè, an la antankè Gwadloupéyen, an la antankè papa. An sé an papa, ni sis timoun, tout moun sav sa. Tout moun ki wè Gwadloup, tout moun sav sa. Mé man ka tyenn a di zòt kè lopital-lasa, an pasé an lontan an jénès an mwen adan. Paskè an té anbétan. Ki di ou anbétan, vé di kè ou ka ni aksidan, ou ka ni blésé, é pou vin kouché lopital. An pasé an lontan o sizyèm étaj an tromato. An sé an gran brilé. A 14 an, an brilé a 76 pousan dè kò an mwen. An rété adan, nonm-la ki ka palé ba zòt la la, an té o gran brilé isidan la. An rété adan chanm stéril. Sé moun ki ka travay lopital-la konnèt ka sa vé di sa. An té ka dòmi asi matla dlo. An ni grèf si mwen. An rété san po, san chivé, san sil. An rété kon momi. Alò, moun ka palé dè Léjip, mé mwen an té an momi. La o 6èm la, o gran brilé. É an pé di zòt kè, lè an rantré lopital-la, yo di manman mwen yo ka koupé janm an mwen. É ès an ka maché jòdla? Èskè an ka maché jòdla? É sé pou sa an vin. Paskè sé isi kè j'ai été soigné. Sé pa ni a Pari, ni a Bòdo, ni an Matinik, mé an Gwadloup isi. An ka rèmèsyé tout sé enfirmyè-la, tout sé èd-swanyan-la, tout sé dòktè-la ki swanyé mwen. Oké? Tout, ki moun? A, sa, tout pèsonèl-la, dè vich tout moun dan lopital-la. Paskè nou Gwadloup, nou enmé kritiké, mé lè nou fò, Gwadloup, fò di nou fò. An rantré, yo di mwen ké ni a anpité. Janm an mwen té ja pouri. An té ni vè janm an mwen. Tou lé 3 jou, manman mwen té ka sinyé on déchaj pou yo fè mwen anèstézi jénéral. Plis dè 36 anèstézi jénéral. Èskè an doubout jòdla? Wi. Enben, yo swanyé mwen isidan. É sé vérité sa ka rakonté la. Zòt pé vérifyé. Johnny Hallyday osi. Ou konprann? Donk, poukwa an ka di sa? Sé kè dèpi toupiti, an ka tann, a, lopital-la, i pa bon. Lè ou rantré la, sé mò ou ka mò, pakèt pawòl, pakèt pawòl. Mé la ou vwè dé mirak ka fèt, paskè té ni Bondyé, mé té ni osi pèsonèl-la ki la. É yo swanyé mwen. É alè-la, gad grandè a lòks an mwen ka pann atè-la. É an pa té ni chivé, an pa té ni po a krann. Oké? Donk, poukwa an ka rakonté zòt istwa-lasa? Paskè sé lavérité. Sa vé di kè le personnel est compétent. Èskè sé vré? Wi. Mwen sé prèv vivan dè aksyon a lopital-la. An ka palé dè brilé an mwen, mé an té pé palé dè aksidan an fè. Mé an té ka monté véyikil dè tromato, an té pé on lo, on lo, on lo ègzanp. Mwen, sa ka fè mwen lapenn jòdla, sé kè an ka mandé mwen, où sont les parents? Où sont les pères? Où sont les mères? Paskè nou, nou ja brilé, nou ja vyé, tanpi si nou mò. Mé timoun an nou, avni an nou, yo bizwen lopital-lasa. Èskè yo bizwen lopital-lasa? Wi! Nou, wi, mé l'avenir, l'avenir du pays, surtout. Nou sav kè ni anlo maladi, chikungunya, Zika, gay, gay épidémi ki touché nou é ki ka touché nou jiskalè. Donk, sé pa an pwoblèm dè politik, sé pa an pwoblèm dè endépandantis, sé pwoblèm a tout moun. Sé pwoblèm a tout moun, paskè tout moun ka malad. Wi ou non? Wi. Tout moun ka mò, wi ou non? Wi. Enben, sé sa, sa vlé di tout moun ka kouté nou. Paran, pè, mè, mobilizé zòt pou avni a zòt. Si zòt pé pa mobilizé zòt pou zòt menm a zòt, mé mobilizé zòt pou avni a péyi-a, pou timoun an nou. Paskè nul n'est à l'abri. An ka rèmèsyé tout sé artis-la ki mobilizé yo. Riddla, vwè'w la, big up Riddla. Oké? Big up Riddla, big up tout moun ki la. Daly, tout moun an pòv, tout moun ki la, tout moun ki ka mobilizé yo. Paskè sé Eros, big up. Alò, moun ka pa pran li pwoblèm Eros, mwen pa ni pwoblèm pou yo. Eros, non, la vini ou. Sé Eros, la vini ou. Oké? Mé sé lanmou an ka pawtajé. Oké? Donk, mwen ka di, fò nou la pou avni a péyi-la, fò nou la pou timoun an nou. É fò nou pawtajé lanmou, fò édé kouzen an nou, frè an nou, sè an nou, paskè tout moun ni an fanmi ka travay lopital. Tout moun ni an fanmi ka travay lopital. Si a pa frè a'w, sé kouzen a'w. Si a pa kouzen a'w, sé, vwala, an vwazen, an kopen, an èks, an nouvèl, an fiti, vwala. Donk, mé sé laréyalité. Donk, fò nou konprann kè fò nou goumé pou avni a péyi an nou. Ni anlo pwoblèm é lopital-la sé on biten enpòtan. An ka big up Harold ki dèyè kaméra-la, paskè dépi jou ensandi-la, i té ja la. A, aplodisman. Yes I, big up Canal 10, big up tout lé près ki la, èvè Radyo Tanbou, mé tout lézòt près ki la, big up. Mwen ka di zòt, fò nou arété atann kè yo fè ban nou. Paskè si nou pa fè pou nou menm an nou, enben pon moun pé fè ban nou. Oké? Mwen an vin la, zòt vwè an vin san kaméra la. Paskè avan an fè télé, an sé an Gwadloupéyen. Avan an fè télé, an sé an papa. Avan an fè télé, an sé an gran frè, an sé an kouzen, an sé an fanmi. É sé konsa pou nou pé viv. Sonjé kè Lagwadloup sé an achipèl. Lagwadloup a pa yenki Pwentapit é Bastè. Lè an ka palé dè Pwentapit é Bastè, an ka palé sé Granntè, Bastè, Marigalant, Lésent, Dézirad. Gay moun ki ka atann dè lopital-lasa, mésyé. Gay nonb dè moun ki ka atann dè lopital-lasa. Alò, sé évidan pé di, annou pran konsyans kè sé pou nou menm an nou. Annou pa atann toujou sé lézòt ki goumé ban nou pou nou pé rékòlté. Annou èt ansanm, paskè lopital-la sé pou tout moun. Tout moun ka malad, tout moun ka blésé, tout moun ka fèt, mé tout moun ka mò osi. Démach an mwen jòdla, sé té di quelques mots en tant que patient. Mwen té di trop, c'en est trop. L'heure est venue de se mettre debout ensemble et se dire qu'on a besoin de l'hôpital, on a besoin de cet outil de vie, on a besoin de vivre longtemps. An té vlé viv santènè kon mwen pa anvi mò. La vie, elle est trop belle. Mé an té vlé viv an plenn santé. Ni an lopital pou okipé dè mwen lè kò an mwen krazé. Mé pa an lopital pou lè an vini, yo tou pré èspédyé mwen, ka yo pa ni mwayen, yo pa ni sa ki fo pou swanyé mwen. Ou du moins, yo vlé an pran avyon ay an Frans, i ka fè frèt. Alò, chè zanmi, chè konbatan, chè Gwadloupéyen, tout moun ki ka viv an Gwadloup, pwoblèm-la ka konsèné nou tout, car personne ne peut dire ce que sera demain. Ou ka kwè ou anfòm jòdla, épi tabak dèmen ou tonbé. É sé a lopital-la yo oblijé menné yo. Menm si ou ké pati on jou, ou ké ni on transfè si la métwopòl, piskè sé la yo ka fè ka sanm nou. Mé ou oblijé pasé isidan. Alors, je relance cet appel pressant. Je relance cet appel vibrant et de dire qu'à la prochaine réunion, au prochain débat, il faut que ni moun, il faut que toupatou ni moun. Zafè a lapolis-la, yo pa la, sé pa pwoblèm an nou sa. Yo ka fè boulo a yo, mé nou, nou ka fè tan nou. Sa sé zafè a yo. Yo ka rakonté sa yo vlé. Mé sa nou té vlé yo sirtou rakonté, sé lavérité. Pa défòmé pwopo a moun, pa ay di sa moun pòkò jen di. Di tout simplement que le combat qui est mené, c'est un combat de vie, c'est un combat d'espérance, c'est un combat guadeloupéen, car nous vivons, nous voulons vivre dans les meilleures conditions. Nou ja byen konprann kè dan lé jou ki ka vini, pwoblèm a CHU-la ké vin on anjé élèktoral pou 2020. Kon pou dlo-la, simenn pasé, anfen, lézòt simenn, vin on anjé élèktoral. Nou pa ka enskri nou adan sa, sé pou sa nou ka palé san lang dè bwa. San lang dè bwa, é chak moun ké di é pran sa yo ni a di, sa yo ni a pran. Jòdi-la, ni dé moun ki palé dè sa, èskè Gwadloupéyen fransé? Gwadloupéyen pa fransé, Gwadloupéyen pòkò jen fransé, Gwadloupéyen pé jen fransé. Sitiyasyon-la té ja réglé an Frans. Té ja dèwò, Richard té ja dèwò, Man Borel-Lincertin té ja dèwò. Sa té ja réglé an Frans. Mé kòm nou adan on koloni, é koloni-la i ranpli dè makak, an lokirans nou, enben, mi sitiyasyon-la jòdi-la. Sa ki ka fèt la inadmisib. Nou adan on kriz sanitè trè grav. Sa vlé di, lé kanmarad ja di, si ni dé moun ki gravman malad, si ni dé patoloji grav, si ni dé zaksidan grav, sé moun-la ké mò. Kon yo fè a Marigalant, antéré on moun sé 4000 éwo, fè on élikoptè ay chèché on moun a Marigalant, sé o minimòm 20000 éwo. Myé vo i mò, sa ké kouté mwen chè. Mi sé sa yo ka fè jòdi-la èvè Gwadloupéyen. É sé pou sa, l'UGTG, nou désidé, nou pa travay, nou pòkò dépozé plent-la, mé nou ka dépozé plent kont misyé Richard, kont misyé Thépot, kont Man Borel-Lincertin é kont minis-la. Wi, kriminèl-la ké di sa i vlé, mé nou ké nonmen non a yo. Nou ké nonmen non a yo, paskè jòdi-la, yo bizwen di'w kè tout biten klè. Alò, nou tann sa misyé Forbin di, adan on lopital, nòmalman, ni dé dispozitif dè sékirité ki ka mèt an plas. Si ni on lafimé, lé pòt koup-fé ka fèmé, ni lé zaspirasyon dèyè ki ka mèt an èv, é tout biten-la ka rèsté konpartimanté on koté. Jòdi-la, tout CHU-la kontaminé. Alò, ké di nou, pétèt sé chans kè nou pa ni. Paskè ou pé pa ni chans, en. Antan kanmarad-la di tou sa i rivé la, ou pé pa té ni chans, wi. Mé ou chansé kanmenm, piskè ou doubout. Rèd, sa, bon. Alò, pétèt sé chans nou pa ni. Lòt jou, le rectorat, préfé-la, avè Chalus, ka voyé konvokasyon ban nou, envitasyon pou nou palé dè dékrochaj skolè. Tou lé zan, yo di, mé ki tan Gwadloupéyen ké ni laprèmyè chans ? Enben, la Gwadloup, la Giyàn, Mayòt, é la, nou prèmyé an échèk skolè. Sé 1200 a 1500 timoun ki ka sòti lékòl isidan chak lanné, san kalifikasyon, san fòmasyon. É nou ka palé dè dékrochaj skolè, édikatif-la ka mennen nou. Yo ka voté sibvansyon pou le SMA, yo ka voté sibvansyon pou la dézyèm chans, é timoun an nou, trankilman, yo déwò, yo déwò, yo déwò. É ka Léta ka fè ? Léta ka mété dé pano 4 pa 4 douvan lé lisé, douvan lé kolèj, engagez-vous, ay fè larmé o Mali, ay goumé an Afrik, ay tjwé moun an Afrik pou Lafrans pran pétwòl, Lafrans pran kakawo, et cetera, et cetera. É nou ka twouvé kè sa va, sa va. Jòdi-la, le SMA an Gwadloup sé prèmyé opératè dè fòmasyon pwofésyonèl. Adan ki péyi ki dòt adan diktati militè, sé larmé ki okipé la fòmasyon pwofésyonèl ? É sa nòmal, sa nòmal, tout moun ka di'w kè sa nòmal. Alò, pétèt sé chans kè nou pa ni. Nou pé pa ni chans, en. Nou pé pa ni chans, sa pé rivé kè ou pa ni chans. Zòt tout tann, pandan Nwèl, man Buzyn, minis dè la santé a Macron, Macron, kè tout éli gwadloupéyen prèskè ka soutyenn, i di konsa, anfen, a pa li, mé ministè a'y avè lajans dè la santé, yo ogmanté lé to rézidyèl dè klòdékòn adan biten nou ka manjé. An Frans, sé 0 to dè klòdékòn. Si ni on soupson dè klòdékòn, yo ka brilé, é moun-la i fè'y rantré an péyi-la, yo ka konvoké yo tribinal. Ou bizwen dé moun. Isidan, yo di nou 20 mikwogram dè klòdékòn pa kilo poul, nou pé manjé. Pandan la Nwèl, pandan nou ka bonbansé, nou enmen Nwèl, nou ka bonbansé, yo fè dè 20 mikwogram-la pasé a 200 mikwogram pa kilo poul. Sa vé di kè yo ka di ou pé manjé on kiyè pwazon a rat. Dakò ? La ou pé manjé kat kiyè pwazon a rat. I pé ké tjwé'w tousuit, mé i ké tjwé'w kanmenm. É la, mé pa ni pon pwoblèm. Mé mèsi, viv Lafrans. Alò, pétèt sé chans kè nou pa ni. Paskè nou pé pa ni chans, en. Lòt jou, nou ka vwè o Séna, Lurel pran lapawòl si le klòdékòn. Lurel, ansyen minis, ansyen prézidan di konsèy réjyonal, signataire des accords LKP, en. Briskman, i vin rann li kont kè ni klòdékòn an Gwadloup. Briskman. Alò, lè i té dan la majorité, a pa li sèlman, en. Lè yo té dan la majorité, yo pa janmen té ni pwoblèm isidan, kounyé-la yo dan lopozisyon, yo ka ni pwoblèm. Briskman, yo ka fè ni pwoblèm, a wè ni klòdékòn an Gwadloup. Pason. É i entèpélé minis-la, ka di, wè, mé ès zòt pa mété klòdékòn adan lwa-la, kè zòt ka fè rantré la, ka minis-la di ? Kè yo pa ni étid sifizan pou pé démontré kè lé kansè kè nou ni é pwolifikasyon dé kansè dirèkteman lyé a klòdékòn. Ha ! Menm si dé pwofésè, gran pwofésè mèdsin, ja di sa, en, ja di, ja démontré. É madanm-la ka di pa ni sifizaman étid ki ja fèt. Mé sé madanm-lasa, minis dè la santé aktyèl-la, man Buzyn, sé li ki té prézidan dirèktè a sé komisyon-la, i té ka finansé sé étid-la. É i siprimé sé finansman-la an Gwadloup é an Matinik pou sé étid-la pa fèt. É i ka di'w pa ni asé étid alò kè i siprimé. Ankò on fwa, sé pétèt chans kè nou pa ni. Sé pétèt chans kè nou pa ni. Mé nou ka pozé nou kèsyon, ès lè ou adisyoné pakèt malchans-lasa, ès sé pa on malédisyon menm nou ni ? Pétèt nou pé ni antann enpé moun palé dè Dyé, dè Létènèl la, pétèt sé malédisyon menm nou ni. Antouka, mwen pèsonèlman, an pa ni malédisyon, an kontan si latè, an ka pansé kè tout moun, mwen, isidan, tout moun kontan si latè, tout moun anvi èt an bòn santé. É sé pou sa an ka di, a pa chans nou pa ni, a pa lamalédisyon nou ni, a pa fatalité nou ni, sa pwogramé, kanmarad. Sa pwogramé. Nou pé ké jen fransé, nou pé ké jen fransé. La Répiblik fransèz, libèté, égalité, fratènité, sa pé ké jen apliké an Gwadloup. Sé blag a mas a kòn. Manti a yo. É nenpòt ki moun ki vin rakonté sa ban nou, manti a yo. Manti a yo. É sé pou sa nou ka di sa, nou ka di sa douvan préfé, nou ka di sa douvan jij, douvan tout moun. Réprésyon antisendikal an Gwadloup, pa ni pon koté an Frans sa pran dimansyon-lasa. An sé lè 107yèm militan a l'UGTG konvoké o tribinal dépi 2009. É an Gwadloup, ni Ligue des droits de l'homme, Amnesty International, tout jan dè moun, en. Mé sa pa ka entérésé yo. Si ou kontabilizé, sa té fè lékivalan dè 15 000 militan sendikalis ou ka konvoké o tribinal si ou rapòté sa a lapopilasyon salaryé an Frans. Mimi, nou, isi nou an Gwadloup, en. Alò, nou anpwazonnen. Alò, dènyé biten nou fè sòti, yè, wè, èvè LKP, sé analiz a dlo dan lé komin. Nou pasé dé twa jou ka li tout sé analiz-la ki sòti adan tout sé komin-la, si plizyè mwa é lanné. É l'ARS ka di nou ki dlo-la potab, pa ni klòdékòn. É ka nou konstaté? Nòmalman, fo yo fè dé batri d'analiz dè plis dè 70 paramèt pou yo twouvé zenk, pou yo twouvé mèkir, pou yo twouvé nitrit, nitrat, pou yo twouvé plon, pou yo twouvé baktéri, pou yo twouvé tout biten. Dirèktèman anba otorité a lé mè. L'ARS ka fè prélèvman-la, i ka voyé a l'Institut Pasteur. Lè ou ka gadé sé prélèvman-la, ében, sé dé prélèvman pasyèl. La kazi-totalité dé komin, pou pa di tout lé komin, sé dé prélèvman pasyèl. Sa vé di ki ou ka chèché sa ou anvi chèché é ou ka twouvé inikman sa ou chèché. Donk, sa vé di ki ou pa sav sa ou ka bwè. É pa ni pon analiz si klòdékòn. É menm lè yo ka twouvé sèten to ki yo chèché, notaman aliminyòm, yo ka fini dé dépasman klò é aliminyòm, yo ka di-w bwè-y kanmenm. Mwen, la an ka rèsté la, ében, to dè aliminyòm-la, sé 200 mikwogram pa lit. Mwen a 437. Yo di nou bwè-y. A Anse-Bertrand, i a 600. Mé yo, l'ARS ka di-w i bon. Ahan. I bon. Alò, Mimi, alò, pétèt sé chans ki nou pa ni. Pétèt sé chans ki nou pa ni. Menm biten pou dlo-la, en. Jòdi-la, nou tann ki on réyinyon i fèt, 70 milyon, yo kay débloké sé milyon pou ni dlo. Nou pé ni mèt dlo dan 2 zan. Yo ka mété ti bren ti fè èvè dé twa tiyo douvan pòt a tout moun, pé ni mèt dlo dan 2 zan. Paskè sé on rézo nèf dè distribisyon ki fo. Adan kad a on sèvis piblik dè pwodiksyon, dè distribisyon a dlo. Mé pétèt sé chans ki nou pa ni. Pétèt sé chans ki nou pa ni. Donk, sé pou sa ki pon moun pé kouyonnen nou, kanmarad. Fò nou byen konprann jòdi-la, libèté, égalité, fratènité, sa poko jen ègzisté an Gwadloup, sa pé janmen ègzisté. Man Girardin vin fè sinéma a-y an Gwadloup. Pa vré, kat, lè i té débaké pou ay a Sen-Marten, i ka fè di, non, sa sé du tourisme de catastrophe. Ka vin fè don a-y la, lé zéli ké pasé avè-y, moun ké kontan, moun ké manjé dé petits fours, yo ké fè gran réyinyon a yo, é apré nou ké rèsté an bòdèl an nou. Donk sé pou sa ki plizyè kanmarad, plizyè moun di poko ni moun. Kanmarad, nou poko fè sa ki fo pou ni moun. Dakò? Kanmarad Évariste di sa, nou ja fè dé miting. Nou ka palé, nou a senk, ni dé moun ka kouté nou. On Renseignements généraux é on klocha. Dakò? Pa ni pon komin an Gwadloup nou poko fè miting. Pa ni pon komin an Gwadloup nou poko distribiyé trak. Dakò? Alò, sa ki fo fè kounyé-la la, sé kontinyé fè dé pwen enfòmasyon konsa. Kontinyé nouri lafòmasyon. Kontinyé palé avè moun. Kontinyé fè dé vidéo. Kontinyé distribiyé trak. Monté é désann. Sa ké pran jou, sa ké pran simenn, sa ké pran mwa, mé nou ké gannyé. San dézanparé, san dékourajé, paskè konba-la, sé koumansé konba-la ka koumansé. Sé koumansé konba-la ka koumansé. É pou fini, pou fini, paskè sé pétèt chans ki nou pa ni, nou entèpélé tout lé palmantè si pwoblèm a konstriksyon a nouvo CHU-la. Tout lé palmantè, dépité, sénatè, Konsèy jénéral, Konsèy réjyonal, prézidan dè sirvéyans, l'ARS, mè é pa mè, é minis, dirèktè a CHU é konsò, jistèman, anlè mawché a CHU-la, pon moun pa réponn nou. Afòs nou fè gòj, nou fè gòj, nou babyé, yo fè on réyinyon, yo envité nou o Konsèy réjyonal, pou yo té aprann nou ki mawché-la, apèl dòf-la ja difizé, é an jan-la i maké la, Gwadloupéyen pé travay. É kan dirèksyon a CHU-la di nou, wè, mé ni 200 000 è d'insertion prévi pou lé Gwadloupéyen. Asi on chantyé ki ké diré pratikman 10 lanné, sa ka korèsponn a 125 moun apéprè. 125 Gwadloupéyen, yo ké di, ki ké pétèt travay anlè on chantyé ki ka diré 10 lanné. É lè nou entèpélé lé palmantè, nou poko vwè pon moun anlè sa. Pon moun anlè sa. É an tout réjyon, dépatman fransé, lè ou ni on chantyé finansé pa lajan piblik, ka ou ka fè? Ou ka fè sa yo ka kriyé la gestion prévisionnelle des emplois et compétences. Ou ka rankontré tout lé zantrèpriz konsèné pou zò élaboré ansanm ka zò ké bizwen dan tèl domèn, tèl domèn, tèl domèn, tèl domèn, é èvè lé sant dè fòmasyon, èvè lé sèvis piblik dè Léta an matyè d'insertion et de formation, ou ka mèt an èv lé fòmasyon ki fo dè fason a sè kè lè apèl dòf-la sòti, sé moun a-w ki ka travay. É nou isi-la, ka yo ka fè nou? Ében, nou la, nou ka gadé moun ka pasé. Sé sa i fèt an sant jérontolojik, a Pointe d'Or. Sé Italyen, Pòtigè ki vini èvè on antrèpriz italyèn ka travay. Sé sa i rivé a Beauperthuy a Pwentnwa. Sé Pòtigè ki vin travay avè antrèpriz italyen. Sé sa i rivé a l'EDF, a Jarry, sé travayè èspanyòl yo fè rantré, é Gwadloupéyen-la ka achté zèb an kò a yo, ka bwè wonm, èvè yonn ka tjwé lòt tou lé wikenn, é lè lendi, é France-Antilles ka di-w konsa, wè, encore un meurtre, ankò an aksidan an Gwadloup. Pétèt sé chans kè nou pa ni. Mé, té ni on kanmarad avoka, i té ka travay avè l'UGTG, ja mò, sé té Tiennot Grumbach. I té ka di nou, lè ni twòp kowensidans on koté, i té ka di nou, trop de coïncidences tue le hasard. Alò, sé pou sa nou ka di, kanmarad, sé konplo menm yo fè pou yo fann ren an nou. Alò, sèl biten nou ni a fè, sé gaya. Gaya, gaya, é pòté mannèv, é sirtou san dézanparé, san dékourajé. Konba-la angajé. Jou nou ké mété ajounou péké vwè jou. Mèsi. Est-ce que nous sommes en guerre en Guadeloupe ? Et qui nous fait la guerre ? C'est une question à laquelle on doit répondre. Je n'aurais jamais cru que je me serais retrouvée là aujourd'hui à vous parler ainsi. Je viens en tant que Guadeloupéenne tous les jours et d'autres personnes non guadeloupéennes aussi viennent tous les jours dans cet immeuble pour porter des soins, pour exercer l'art de la médecine. Et tous les jours, du personnel part, du personnel s'arrête, tombe en maladie, parce que c'est un bâtiment malsain. Nous ne pouvons plus rester là. Nous avons pour obligation, devoir, professionnel ou patriotique, celui que vous voulez, menm rèlijyé si zòt vlé, fò nou sòti adan sa. Pendant que je vous parle, moi je pense là aux patients qui sont couchés là. Je pense aux enfants qui sont au troisième étage. Plusieurs adultes sont déjà tombés. Nos enfants qui sont là, vous vous rendez pas compte, ils sont en train de respirer de l'air toxique. Ils ne seront pas forcément malades maintenant, c'est comme les maladies chroniques que nous avons maintenant, diabète, hypertension. Mais à 20 ans, puisque nous mourons avant tout le monde, à 20 ans, ils risquent d'avoir un cancer de la vessie, un cancer du poumon, ils risquent d'avoir une leucémie. C'est scientifique, c'est démontré. Nous ne devons plus rester là, dans cet air vicié, dans ce bâti qui n'a pas montré encore la preuve de sa solidité. Donc, moi, je décide. Moi, et le collectif va parler aussi, mais moi, je parle en mon nom. Je refuse de continuer à soigner des Guadeloupéens dans ça. Je prends mes responsabilités. Une partie des Guadeloupéens, on les a laissés à l'abri aux Eaux Claires. On a dû se diviser en deux. Je ne veux pas que les patients cardiaques soient soignés là. Donc, je continue à rester aux Eaux Claires avec l'aide des internes. Et puis, il y a un autre interne qui est là sous la bâche, parce que c'est une bâche que nous avons pour soigner les Guadeloupéens, pour accueillir les urgences. Là, on n'a pas le choix. Mais à partir de maintenant, je dis, et j'espère que tout le monde va suivre, nous ne pouvons plus rester dans ce bâtiment. Il y a moyen de faire autrement. Il ne s'agit pas d'arrêter de traiter les Guadeloupéens. On peut le faire et on va le faire. On va réouvrir les blocs opératoires de Marie-Galante. On va les réouvrir. On va entrer au Palais Royal en allant voir nos aînés et en leur disant : Manman, papa, pa pè, zòt ké alé, mé lésé nou alé dabò, paskè sa irjan. Yo ké konprann. Yo ké konprann. Yo pé kité nou palé. Nou ké palé ba yo dirèktèman. Nou ké alé a Kapèstè osi. Nou ké rantré la, nou ké palé ba moun Kapèstè, é yo ké konprann. É nou menm an nou, an fonksyon a la nou ka rété, sé nou ké fè pité la, é nou ka désidé sa ka sòti la. Sa sifi. Nou la, sa ka fè 3 mwa sa ka diré. 3 mwa. Yo, é lè nou ké rantré la, sa ké difisil pou sòti la. Dayè pou yonn, dirèktè-la ka mété gaz si nou. I ka fè nou pè. Non, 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 déménajman-la, sa ké danjéré, danjéré. Ni anba la. Pa ni pon réyinyon tèknik ka pasé la. Pa ni pon sélil dè kriz ka fèt andidan la. Sélil dè kriz ka fèt la. Dakò ? Donk, yo sav byen, yo sav byen kè adan sa, nou pé pa rété ankò. Mé pa vi, pa pri, pa d'odè. Apa lè nou ké méziré sa, é dayè pou yonn, yo pa ka méziré ayen. Priz dè san la. Èskè ni on moun ki fè on analiz irin la ? Pon moun. Pon moun. É poutan, yo ja ka di nou, tout sé moun-la ki té la jou a difé-la, yo fè on entoksikasyon masiv. Yo ja sav sa. Donk, sé chò oblijé é dòt moun ké fè kansè. Sa ja prévwa, sa ja pwogramé. É piti a piti, nou ka fè entoksikasyon kwonik adan sa. Ni entoksikasyon égi é ni entoksikasyon kwonik. Ni lafimé ka sòti régilyèman. Sa pa nòmal. Ou ka antré adan biwo, ou ka santi lafimé. Yo ka di, non, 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 sé an tèt a'w. Pa vré. Ni lafimé. Ni lodè, ni lodè toksik ka sòti. É ni dé biten ou pa ka santi nonplis, paskè CO pa ni lodè. Nou pa dé kouyon. Nou fè létid, nou sav li, nou sav li anglé, nou sav tradui, nou sav analizé. Si moun ka di'w soté, soté janbé, sa pa soté janbé. Gwadloupéyen, lévé doubout. Nou ja ka mò. Jou-la ki té pli rèd la, apa té jou a ensandi-la, sé aprézan ki rèd. Paskè jou a difé-la, sé nou menm ki fè'y, sé nou menm an nou ki sòti la. Tousèl. De A à Z, du 9e au rez-de-chaussée. Tousèl. Nou pòté mannèv. Sé sa Gwadloupéyen sa fè. Pòté mannèv lè ni difé. Pòté mannèv lè ni tranblemanntè, siklòn. Nou ja sa, nou konnèt fè sa. Mé apré, lajèsyon, lotonomi, sé alè, si lasanté nou pa kapab fè sa, ében, nou mò. Nou mò é nou ja ka mò. Nou ka fè onlo kanpay. Plizyè fwa, plizyè fwa, nou ka vin vwè sé moun-la dan lé komin pou di atansyon. Nou ka mò avan tout moun. Jenn an nou ka mò vit. A 20 an, 30 an, yo ka fè AVC. É yo ka di, mé apa, non, mé sé on pèp ki biza kanmenm, en. Non, mé yo la toujou. Malgré sa, yo la toujou. Yo ka fè AVC, yo ni kansè, mé yo la toujou. Ça suffit. Ça suffit. Nous ne devons pas avoir peur. Nou pa anba bwa, on n'est pas hors la loi, on est dans la loi, dans la loi française. On va utiliser la loi française pour se défendre. Et la loi française dit que nous n'aurions pas dû réintégrer ce bâtiment. La loi française le dit. La loi française dit que tous les systèmes de sécurité auraient dû marcher. La loi française dit que le médecin, article 71 du code de déontologie, il doit disposer de locaux adéquats pour exercer l'art de son métier. Il ne doit pas exercer sa profession dans des conditions inadéquates. I maké. Et il doit vérifier la compétence des personnes qui lui apportent son concours, leur concours. Ében, nou la, nou ja vérifyé, yo pa bon. Yo pa bon, yo ka manti ba nou, é sa sifi, nou pa dé kouyon. Manman mwen, papa mwen voyé mwen fè létid an Frans, é sé yo ki péyé lajan, sé yo ki péyé, sé yo ki trimé, é pou voyé mwen an Frans pou fè létid. An ka vin an doubout douvan a zòt. Ében, an syans, nou tout ni on syans. Sé avèk lajan an nou, avèk biten an nou. É nou rivé. Fò nou aprézan di kè non, sa sifi. Sa pa nòmal kè nou ka rètrouvé nou dan dé sitiyasyon parèy. Sa pa nòmal. Pou chak biten fò nou goumé alò. Pou vi an nou fò nou goumé toultan. Pou le cyclotron, on biten ki ni dé, twa cyclotron dan menm réjyon avèk 400000 moun. Fò nou té doubout an lari-la. Pou nou ni on aparèy ki enpòtan pou nou, paskè sa té pèmèt nou dè dépisté lé kansè. É nou, nou ni kansè. Nou ni kansè. Nou ni maladi kadyovaskilè. Fò té nou goumé pou tini on aparèy konsa, tout moun ni an Frans. É sé biten a lé Gwadloupéyen, pa biten a Léta. Sé le conseil départemental, conseil régional, la SEM Patrimoniale é Léta, ti gout. Ti gout. É yo bizwen fè. É yo bizwen pran. Anmè nou. Paskè fò zòt sav sa. Donk, èskizé mwen, en. Mé la, an bon, nou las, sa ka fè twa mwa sa ka diré. Nou las, é mwen, an pé pa gadé on moun andidan zyé, on malad, an pé pa gadé'y ankò. Paskè an ka vwè kè an ka lésé moun-la adan léta-lasa, mwen an ka pati a kaz an mwen lèswè, mé li ka rété. É i ka rété anba on bach. J'ai honte. É nou pa an péryòd siklonik.